Tuni tâk ah hun pha ei petu Pa Pathian chung in kipâk thu i gen masau hi. Maicham i thupi ding uh i vak genlat nop uh chu ahileh Khrista zalenna ti ahi. Galatia bung 5 châng 1 apat châng 6 kikâl sim hitiu. Suak hilo dingin Khrista chun ei thadok tai. Ziaziakchun, ding det unla, suak ngawngkol ah tâng kit ta kiu in. Ngai un, kei Paul in la kiang ua ka gen hi, zek la tan ua leh Khrista chu nang uh â dingin bangma phachuam pua'n a, ahi dan thu zosia zui ding ah bate ahiu ti, zektante zosia ka hetsak kit ahi. Nang uh dan ah thiamchan gote haw, Khrista tawh la kikhen tau a, hepina chu la puksan tau hi. Keihaw'n vang thagau jâl in ginna, dikna, kinepna chu ka ngak uh ahi. Khrista Jesu ah chun zektan chu bangma a phachuam pua'n, zektan lo le bangma a phachuamna um puai. Ginna, hepina bep chu a phachuam ahi. Lalpa'n a thuhing i sim thâkte chu eima chan chiat in ei malsawm piak ta inla, pauchapna nei kit hitiu. Lalpa, tuni tâk hun hoi tak mai lei pia, masapen la kiang kipâk thu ka gen uh hi. Hi tak ah ngaithatute, suapi u leh naute, mun chuam mun tai umte hitaleh kei a puangtu leh a gentu mûk leh kamte ei mat piak a, ti chu tuni tâk ah ka maichâm hunteu la Thagau Thiangtho ei pawtlim a, la thu nang doi gual ah Lalpa, ahi dan tak ah puandaw leh simdaw leh gendaw ahi theina dingin ka hunteu ei matpi dingin ka Lalpau Nazaret Jesu min ka don uh hi. Amen. Pauchapna i nei uh tawh kiton in tuni tâk ah thumapui ah i vak genlat nop kit uh chu ahileh, ziaziakchun, suak hi talo dingin Khrista'n ei tandok tai. Ginna ah ding det unla, suak ngawngkol in tâng kit ta kiu in. Chuleh, zek la tan un, himaleh ka thupiakte bangmalo in la koi un, bangma phachuam pua'n a, ti sawlchâk Paul in statement a hun gendaw ahi'n. Zia zektan leh zektan lo thu chun dan thupiak leh thupiak lo thute point pathum in vak gen suk kit hitin, i zil ding leh i het belap dingteu chu a poimaw a um ziakin, pakhatna chun dan a thiamchan gote, himaleh Jesu Khrista tawh kikhente hepina puksan tate tampi a ki um zing hi ti Galatia bung 5 châng 4-na'n i mu thei uhi. A panina'n, Thagau Thiangtho jâl a ginna, dikna leh kinepna ngâk ham hamte hi dingin i Lalpa'n ei doi hi, ti bung 5-na châng 4 a tawp lam in i mu thei kit ahi. Chun, a pathumna dingin, zektan leh tanlo, dan thupiak zui leh zuilo thu, hi chu himaleh ginna ah gâlzo i thei zing ding ah, kinepna ah Khrista hung kitna ngâk ham ham dingte chu i hiu. Zia chun phatchuamna leh bukimna ei pe ding ahi ti Galatia bung 5 châng 5-na'n i mu thei kit uhi. Dan thiamchan gote, himaleh Khrista hepina a pat thiamchang ding. Chun, a panina'n, Thagau Thiangtho jâl a ginna a kinepna ngâk ham hamte i hiu. Leh a tawpna'n, zektan leh zektanlo thu, dan thupiak leh thupiaklo thu hilo in, hepina, ginna gâlzo tu hi thei ding ah, kinepna i neiteu hi Khrista hung kit tiang ah phachuam ngai tak ah hinkhua mang ah ama ngâk ham hamtute i hi ding uh i vak zildok thei un. Ziaziakchun, a tawp pen ah chun suapite haw, Jesu Khrista ah um in, gitlo suak ah um kit talo dingin, tuni tâk in i kichial un. Zia i zalennau hi ei petu leh ei bawldawpiaktu i Lalpa, ei subukimpa lam chu en zing ah, thagau lam mit, i mitteu hak ah chu ding det tak ah i um uh a kul tak zet ahi ti i kichial un, i kihetsak un. I Lalpa Jesu Khrista'n i gitlote suak ah pat, Setan suak ah pat ei pawtsak ta ngal in, bang ding ah gitlo suak ah um um nalai ding i hiu em? Gitlo bawl kit kit ding i hiu em ti chu eima leh eima kienchian kit a, tuni tâk ah a thuhing i simlatte leh i puandawte Khrista zalenna chu zalenna pha mang thei dingin Lalpa'n i umna mun chiat un ei malsawmpiak ta hen. Amen.